Militer Rusia memperbarui informasi operasi militer khusus di Ukraina dalam 24 jam terakhir. Juru bicara militer Rusia, Letnan Jenderal Igor Konashenkov, tanggal 15 November merilis terjadi kontak senjata dua kubu di arah Kupiansk, wilayah Kharkiv. Dua kelompok taktis kompi angkatan bersenjata Ukraina berusaha menggempur pertahanan Rusia di arah Kuzemovka, Republik Rakyat Lugansk. Namun upaya ini gagal. Pasukan artileri Rusia tidak memberi kesempatan musuh mendekat dan memaksa mereka kembali ke posisi awal, kata Konashenkov. Akibat serangan gagal ini, lebih dari 120 personel Ukraina, enam tank, lima kendaraan tempur lapis baja, tiga pengangkut personel lapis baja, dan lima kendaraan bermotor Ukraina dieliminasi. Di media sosial Telegram, beredar rekaman Bushmaster kiriman dari Australia hancur bersama dengan prajurit Ukraina di dalamnya. Di arah Krasny Liman, Republik Rakyat Donetsk, pasukan Rusia juga menggagalkan serangan musuh. Dua kompi infanteri mekanis angkatan bersenjata Ukraina diperkuat tentara bayaran asing, menuju Chervonopopovka, Republik Rakyat Lugansk dipukul mundur dengan tembakan artileri. Selama 24 jam terakhir, musuh kehilangan hingga 90 personel dan militan, lima kendaraan tempur lapis baja, dan enam pikap ke arah di sekitar wilayah ini. Kontak senjata juga pecah di arah Donetsk Selatan. Pasukan pengintai Rusia dan unit artileri mencegah upaya yang dilakukan kompi infanteri mekanis Ukraina melancarkan serangan terhadap Novosyolka, Republik Rakyat Donetsk. Lebih dari 80 personel Ukraina, satu tank, dua kendaraan tempur infanteri, dua pengangkut personel lapis baja, dan tiga kendaraan bermotor dieliminasi di area ini. Letjen Igor Konashenkov menyebut secara total, Ukraina kehilangan 333 pesawat terbang dan 176 helikopter, 2.504 kendaraan udara tak berawak, 388 sistem rudal pertahanan udara, 6.593 tank sejak awal operasi khusus. Juga 891 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 3.577 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 7.216 unit militer khusus dihancurkan selama operasi militer khusus, kata Konashenkov dikutip Tribun Timur. Dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melansir 510 tentara Rusia tewas dalam 24 jam terakhir. Termasuk delapan tank, enam unit artileri dan dua drone. Total 81.370 prajurit Kremlin tewas sejak awal konflik. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menegaskan akan merebut seluruh wilayah yang dikuasai Rusia. Perdamaian hanya akan terjadi jika penjajah pergi tak tersisa di wilayah kami. Dari Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk, Luhansk hingga Crimea. Demikian pernyataan resmi Zelensky saat mengunjungi wilayah Kherson yang dikuasai setelah Rusia mundur. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 263, belum ada tanda-tanda perdamaian. Завдяки вам вся ця інформація буде у всьому світі. Ми в цьому всі дуже зацікавлені. Я розумію, що зараз відбуваються складніші роботи. Будьте обережні, просимо вас, тому що йдуть роботи щодо розмінування. І є кілька вже прикладів вчорашніх і поранень, і загиблих людей, тому просимо вас бути обережними. Що стосується вашого запитання, is it the beginning of the end of the war? Of course, you see our strong army. We are step by step coming to our country, to all the temporary occupied territories, and of course, it's it's a pity, but it's long way, difficult way, because this war took the best heroes of our country, and so, but for us, it's very understandable. We don't believe Russia, yes, and they're tricking with all the world. That's why we are going forward. We're ready for peace, but our peace for our country is all our country, all our territory. We respect the law and respect sovereignty of all the countries. But now we are speaking about our countries. That's why we are fighting against Russian aggression. And how important have American HIMARS and other American weapons been to this? They really help. They really help. I'm thankful, and all my appreciations from me, from our country, from all the people, soldiers and civilians, of course, such weapon like... Доброго дня, зараз. So the HIMARS, you know, that is high level of the weapon what we have from our partners, and we are really thankful for Joe Biden and for Congress and for all support. Not only USA, you understand that it's all Europe help us very much. So thank you very much. All this victory is possible when all the world is around Ukraine, around our country. So thank you again. Mr. President, how is your personal feeling? What is my feeling? How is your feeling? Did you expect something like this 1 week ago? I'm happy. I'm happy. We are in Kherson, and so you see the reaction of the people. I think that is the answer. We are not preparing the reaction of the people. People waited for Ukrainian army, for our soldiers, for all of us. And so what can I say? Great day, great job of our soldiers. I don't know exactly. I don't want to, you know, to lie. And it's about hundreds, hundreds. I don't know exactly for today. Да, будь ласка. What next? Not Moscow. We are not interested in territories of another countries. We are interested only in de-occupation of our country, of our territory. So you have to know, I don't know what will be next, but it will be. Героям слава! Ще, пане президенте, ще є. Да, будь ласка. Any more questions, please? А українських немає журналістів? Не звучить. Ну, окей. Mr. President, you are from Czech Republic. Mr. President, we are from Czech Republic. What do you want to tell the Czech people right now in the Kherson place, please? Only now? Thank you so much. You know that we have good relations, and really, what about to strengthen our army, especially Prime Minister, all Czech society, they help us, and thank you very much that a very warm attitude to refugees, to our people which are now in Czech Republic. Thank you very much for your attitude, for your help and support. And I have my strong relations with Prime Minister Fiala, with Petro. So thanks him also. Thank you so much. You're well within artillery. Sorry, last question will be from Ukrainian media, please. Багато хто каже, що вони відійшли, ми зайшли, але за цим стоїть колосальна робота. Ви, як ніхто інший, знає про це. Розкажіть, яка колосальна робота, щоб всі українці знали. Ніхто просто так нічого нам не віддає. Ви знаєте, і вартість дуже висока цієї війни. Багато людей поранено, велика кількість загиблих. І тому відійшли, відійшли або побігли. Ми вважаємо, що побігли, тому що наша армія оточила ворога, і вони були в великій небезпеці, були запеклі бої. І ось результат: ми сьогодні в Херсонщині. І всіх турбує питання, ви, мабуть, єдиний президент у світі, який під'їжджає в зону бойових дій безпосередньо, і зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим. Дуже дякую. Дмитро, чесно? А як же херсонський арбуз? Ні, якщо чесно, ну, важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують, військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати херсонців, підтримувати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто, неправильно сказати, не тільки ми про це говоримо, а не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Ну і хочеться, я скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує. Так ви вже пробували кавун чи ні? Ні, ще не пробував кавун, дуже хочеться. Є? Знайдемо. Так, будь ласка. Сьогодні я ночував вдома, завдяки Збройним силам України. Ну, я бачив Херсон, просто вимерший город. Там все немає світла, опалення, електрики. Я все розумію, розумію, що президента питання, але коли людей таких читається. Немає таких сьогодні питань, що це не моє питання або тільки моє. Ми всі виборюємо те, що повинні. Ми всі робимо те, що повинні робити. 70-80 тисяч людей сьогодні живуть в Херсоні. Складна ситуація з електрикою, з зв'язком. Бачите, потрішки будуть появлятись пункти, які допоможуть людям. У нас так було на Харківщині, коли ми повертали в життя Ізюм, Балаклею, інші невеличкі містечка. Все повернеться. Те, що розбили окупанти, коли бігли звідси, або коли ми їх витіснили, або, як каже Дмитро, хтось каже, коли вони пішли. Хтось так каже. Тим не менш, вони змогли, на жаль, вони розстрілюють і руйнують все живе, тому вони змогли зруйнувати всю мережу і електропостачання. Але наші служби борються, і все це повернеться. Все живе повернеться. Ви можете сказати деталі? Дозвольте доповісти, Да, будь пане ласка. президент. Пане Сергію, на ваше питання щодо відновлення інфраструктури, за дорученням президента на сьогоднішній день вживаються всі можливі заходи для того, щоб відновити лінії електропередач. В першу чергу працюють вибухотехніки. Ми повинні розуміти, що всі чотири лінії, які подавали електроживлення на Херсонщину, на сьогоднішній день є зруйнованими. Але ми пропрацьовуємо разом з Укренерго це питання і вдень, і вночі. І ми сподіваємося, одразу за вибухотехніками йдуть наші електромонтери. І ми сподіваємося, що найближчим часом електроенергія буде відновлена. Про це ми будемо постійно доповідати.